該下有講著這个收冬戲，有一個盡重要个就安到扮仙。𫣆客家人講啊著就講打八仙，打八仙。做麼个會講打八仙呢？面前有講過啊，因為𫣆有三腳戲仔，三腳採茶，摎採茶大戲。大家都認為講，𠊎這神宮，𠊎這莊肚項做恁大一個活動，𠊎來請个戲班，𠊎盡驚請著該恁仔人數無罅个，該來做三腳戲个幾儕人弄弄啊，恁仔做毋得。𠊎最無，𠊎係講打八仙，最少就愛有八儕人以上，這就係普通一般人个觀念啦。其實佢盡驚講，𠊎來摎你做三仙，佢恅著講三仙就三儕人就做得弄弄啊，恁仔做毋得。故所𠊎無愛擺三仙，𠊎愛打八仙。其實佢毋知，三仙會个人，乜毋會輸八仙哦。好，故所這下就愛摎大家去分析一下，所謂打八仙，這八仙个內容有恁多麼个東西。第一呢，有所謂个安到大八仙。這大八仙呢，係較早愛有12儕人正排得好，愛有麼个呢？愛有金母，金母脣項愛有兩個童仔，過了八仙就八儕，加佢三儕就11儕，另外還有一個東方朔，佢愛擺一隻壽字出來，故所就安到壽仙，也有人講啊，安到大八仙。另外呢，還有嘎下講个福祿壽个三仙，這下大家就毋好講，𠊎摎你排三仙，愛講排三仙會。你看這三仙會肚項就當鬧熱囉，仰仔呢，有福祿壽三仙，還有乜共樣佢乜有童仔。係頭擺呢，還會出這个恁仔个安到四大个公曹。所謂四大公曹係麼个呢？天兵天將个意思。了後去呢，會有喜神也好，魁星也好，麻姑，過了這个恁仔个財神，係無呢，就係這个恁仔个猴仔、白猴仔，恁仔也做得。故所恁仔算算起來，又乜愛十過儕人。另外還有一個仙，也一般來講，當重要个仙，這麼个仙呢，這安到醉八仙。有兜人講，摎𠊎排酒仙。這酒仙呢，就等於講金母娘娘，喊大自家來這扮仙慶賀。了後去呢，金母娘娘會用萬年个瓊漿酒來請這个八仙，啊八仙食醉了啦，過來，係頭擺做這个醉八仙个時節，還愛加出半棚个戲金，仰般講呢？較早打八仙个時節，佢做得毋使化妝，但係愛著戲服，毋使化妝，該講毋使化妝愛仰仔呢，佢每儕人厥个面項愛點有這个恁仔个紅點，代表化妝。因為較早扮這兜仙，該下前面講个大壽仙也好，這个八仙也好，佢个時間較短，無像醉八仙，醉八仙个時間差毋多會做半棚个戲仔个時間。佢也做毋得恁儘採點下，佢所有个服裝都有講究，故所戲班會要求講，等於講做半棚个戲仔，像做戲樣仔啊，大家共樣就愛有這兜準備，故所較早个這个醉八仙个仙禮呢，愛半棚戲仔。